New former justice ngo new former chief minister kuma shala ke name ko ne shi na ni. Musuko. Alo agna alo agna na. Sibuya agna, ne tsuko agna ya tamga agna mu. Sim ke sim shanani. Naga me ashaya, ite dikhen sibzo chikhu zingane. Ning kumza zuke, ning kumza la kike ba inge kimo. Tokita bo ba inge. Tiba itima sanani. Aya ka hipo ya. Niwa kopu ite ya. Ti bilama, ngilama aya kano kshengela ikwani. Aya ka ipo ye kishipuzo, reshinano ilai, pagapuzo, ama sakela tipo. Shani. Aya ka ipo ye kishipuzo, aka kini shipuzo, au timi ilai shipuzo, aka phugiyan to taisha ama sakela, gani. Naganna state ithulu ke ampe hopuni ta chashiwai. Naganna atsa yeghi tupuna yeghi keu ampe hotsini hota chashiwai. Ike TC yeghi ke dolo. Ithai atumgha shi, aya kha kudau isu kemne dikwa keu nani, kemu ni Naga megha dologhe, ithe helicopter service ainge, nungwi izu kela, ishi puku rupuzu, kuno puku katha kela, kuno district katha kela, kuno ye kuta kela. Ne, Kohima ne dagi kela, nata jimo kia kela na, ishi puku DC kha kela, ego no ni amle bichi. Kohima khala, yau kela, akyaluju. Kiphire, Phek khala akyaluju, muku prin khalalu, wa khalalu. Nisimi, phuge hipalalu. Ekhipini anke dibo kike ninguya, aka kimila tim halamai. Naga miya, Jisü na kini uighi pa ayeghi hipau pet zügüni phi takhileya, alaghi likhi na, alaghi alaghi kemi no thuni ese. Eke dona, azüghi lana, aye khatau no shi ake toi, akeu lana shi ake toi, railway lana shi ake toi. Ningo shi manani. Government of India na railway connection time ke zibzala special pani. Dia kuma la shi manani. Tighenguno, aye khaipa no pochekeu lo, ningughi kishipu khilmasa ka. Khilmasa keu ye, Zunheboto district Simkughi lo council headquarter alaghi alaghi masa. SRDP Road, Special Accelerated Road Development Programme of Inachekela na, panna proposal phupu ke tsüpüzü, new minister Kaito ne ekeno order shoshu. Ambe kile shibate, ambe chikapun shoshibane shire. Ambe chire kumu ya dola ye timshisha tivati. Chozuba laga tiva kemtsa tive kemu kwa ati sashi tive kemu kwa bile. Chozuba laga tiva ke tukula ishi tive sha mshe. Ahuna be be sha ayu pana lo kolo. Ike mini lisi ke mini ni wala no ko wala no ma sa gela tipo. Shima sa nai. Ike tarik kumkuti ovekeu thila National Road Safety Meeting shike. India lo ike highway muku kutula na wala akeu shi sabe momo zile zile be hushibe na paye akeu ngolu keu a muku kutula shiba shiba. Highway airport muku. Dime kishi chene ike munu ya. Itholo Christian shile kenya. O Article 371A means mo ke put sram da. Ishketa akiko no me thama sa ke. Ebo ishi National Highway ado kushala na in principle ko new additional chief secretary Mr. Kul Barama information ko sa. Kekshekulu shibzü, DPR mlai ngegha uno, ithaiya consultancy tipau tsüla. Shoba shiba khe, New Dimapur kumoku Shoba, Niuland, Ghotovi, Zadima, Botsa, Gonzeni, Pughoboto, Satakha, Zunheboto, Aghunato, Shamator, Pangsha. Kitabi agla pala dolo ikemu, khiba dolo, Satakha ne kot Zunheboto to kemai, two lane ke. Ikemu, itari, Raja Atosopinu, sorry, Zadima, Chief Minister Constituency, Zadima Kipilana Kiput, Botsa toge kema, two lane gaba, RCC bridge double lane. Iga, Niuland lena, iho, Raja Victor kikana, teknisimiak mache. Hipau doghi ni simeghi pachani. Alaghi timi kaya, tire chighi kini ya ton chighi pani. Kemni alaghi kaya kuzu, ton chighi mom sinta chepkela, tighi ni wai pegum tima mana ke rono. No luza ka thala na baya, no ploi pegum namu, ala pegum kesha. O kusha akighi ni shirabu, akighi ni shita nuya, hile tulesün la hile ghem la pi pinya abu zukromu kesha. Tebauno, alaghi tipa ita ngiya, nung kimepu, alahu tikela, kumtsu kutbo tsiyo. Longleng na to insan, Mon lono Longwa, Longwa lana, Pangsha, Pangsha lana, Kiphire, Kiphire lana, Avangkhu. Border road ki ani tena gilena. Ishi Nitin Gadkari ne bile road safety meeting sa gila. Eptomi SRDP road tu ko repetition na shimo inge mo gashi. Kya job ko takla shimo na ne pe. Ige. No mlo le tiba tene ya. Aginiu. Agmashi ni usinsin ho president na pa ko bi ilani. Ni uzile bodo di ma priya. Family agbot khan no hola ba agbot khan hilani. Khanna kine na mukulo December la ina Parliament la North Eastern State la Delhi msakyo a khija la inga district and states la kishiti. Oil refiner a khija za inga akala khija alau sakto tsüva gila tsüla ishiti. Assam ya revenue khija ambe chikadolo ruba gila tsüla gila ya. North Eastern State la Delhi msakyo a shito kuchiba. Amkut zimyo msakane. Ibu a chirikinya msakamai. Ikete a chirikinya lakina Champang, lakina Hoska, lakina Kobanala, lakina Tosheze. Ibuzü, hi nikiha bishikü toksha, dibana kuthu ghatle bani. Bishikü ngo toksha la shibe ko apo na kilometer lakina bypass ko Numaligarh la sa. Ambe chike dolo Assam na ya, oil royalty. Hazar chigit zini akha topa no loto ku crore lakh loto ku toku ithula. Iyemuni Nagam kona piyono akai tu veketuna teli pe thane. Ni Nagam kona piyono Article 371A keni wa ke ba ni former justice ga yo. Kizala ke kus ko ko ba ni julo. Ithai Assam kudau no. Shirdo kudolo Assam ngo Arunachal pana kima dolo kuthai. Assam ngo Manipur kima dolo Churachandpur la lakhi. A shirdo nga Assam nga Nagaland dolo. Ike. Ne Parliament la kushi musukuza Chief Minister tsla. New Bongaigaon no ambela 1 lakh million liters. Refinery shi chekyo, ambela 2.35 lakhs million liters refine shi chekyo capacity, 2.70 lakhs million liters le kuwai. Numaligarh na 3.00 million lakhs liters. Sakatha chekyo 9.00 le kuwai. Ibuzü. Nagaland, Dimapur na ko ite Karbi Hills Autonomous Council ya. Oil India na sasü November chiri tingla no oil exploration kije Karbi Hills la kila pan na shipen ipu complete shim kila ya. Oil field la kila na teli muspet na mo. Tingna kila ya ambela khaten hazar mu. 5,000 crores pana tsüni teu shi November chiri tingla na MOU sign shiba. December chiri tingla na Karbi Hills la gas kije kela tipau shi pepe niu tipau shiba. Nagaland State no oil ye zabom la pepa kiu ye. Nagaland State no akhai kiu kela sajen ku kungu ye oil bearing area na tsüni. Ebo pana kile hi district deputy commissioner na chairman shipu, oil bearing area na timi kishapu member shipu, alaga rengyo, apu shingyo, hospital kha khingyo, school kha khingyo, ipu shingyo la shimeni. Nilo tam kona High Court lo we. Ono lo case lo brush ba. Ikemu Guwahati Chief Justice na case tipa sumo to la shi zu kile bani. Ithe azo Dharmendra Pradhan na Petroleum Minister shi tegemu. Ithe Hardeep Puri Punjabi na shi ba. Ebo Minister of State Teli Dibrugarh le ikemu na shi ani kupana notice in charge. Naganna, ambela nilkhinna hegina nzala kyu kuro rakha kunu itula magena, kishipu development shinga. Nsimkwa na nakamkwa. Teono, nia Mon District, Longleng District, Mokokchung District, Wokha District, Dimapur, Peren, member pa tuku kaku tsiba, Central Naga Hoho ko tsiba. Ikemini ngoti shani, ike, ini ke kula guya. India me teli, India la pe tha kyu, akha sajelo, hota je, sajelo, hota je, te aye kha down na su ku pe tha. Ebo saje chikha tsindi kina India la itula kyu, ikina di. Kupulani. Ithe Mizoram, Meghalaya ma Bangladesh kima dolo ke explore shan panamya. Teli. Ebo Meghalaya na ya. Export ko hai shi 100 crore chiri ginna. Bangladesh go panam dola teli khija ingela. Tipau mlanjo. Yem ni wa kai tu de ke tne shine ke go no. Atsa ke tsa ke am de ku bu shiba. Tipau dola Assam ma teli roi ke tile tine khija ba gela. Julo. Teli Assam la aga pa pano kshe Nagaland na dhurili shimoya, pano kshe Guwahati la shimoya, pano kshe Bodoland lo no shimoya, e pano kshe no. Eka Tezpur kumo pudi Dibrugarh no shimoya. Kushe ni je bishi kanye. Teli Naga merla. Ike mo ni no tisha mo jo. Iba ko ya ke no. Sümi Hoho no, leadership zü, akodono Assam border la akekoye, nongu nongu kumsü tsüpu, government bile ishima sa akepu, ainge bita. Ande kutubdi oba, Delhi, Nagaland le bethania kela, cyclone kanna panaga, panau share, pana sala ke pau shine shikela na di kutna data. Amdeu shakela na, ni di ni ngau na biuga ni sala kan na biuga baya, public ka tile na inge. Inge di ba laki alok ni shike, shike bishai. Ithe Nagaland la, Nagaland state ya census 2011 tikla ya, lakh chika dokwa na hazar lakh zinta ya kan. Ikemu government employee ya, new legislature pana ti ila ikemu pana ngai tangem lakh lakh hazar mukusne. Work charge na hazar chika buktan. Meghalaya, lakh mukus nyangemu ithe kulo government employee ya, hazar lo tsota chalai kha. Manipur ya, mukus wa nyangemu ithe kulo lo tsumton pe. Kulo sawa sumo tono government na, hotel pa sawa government employees le kha tsa. Ithe government na athaga pamnani shani shi. Ikehu kudo kuma sanai. Corona kisisi ikela hazar chighi taja shu. Aye khatom la ke koi dege. Hazar kini deo mala julo. Ike mi teste da chokuna aye zamlaba. Hare na na ya investor kumza kainke. Himuno hila ya private company thaklage hare na timna 70% employees ni ishte khatlage. Aya kaiba pojeni, Naga na zani, ishkia, hibo, laki tima sa, then you put me ka, ka kini. Alo tu, tu ni shaya. Lo kemi, as kini mi mla kem ko bala, akiba ko ka tu ben shaya. Ina Sümi Hoho, laki a kumsa sin shaya. Nagaland la, Kolami, kamza pikepu, Naga mjela na power of attorney lupusu business ani. Kushia, pana income tax sima sa nashi. Kem Naga men income tax tamde nashi. Ike mishikana, no travel ko kutsa gela na, hotel mi adan ko, even yo salala, pana ngaskin ko mla ben ya wono, power of attorney kiba government na, legislative Bill pass kuzu shimudenu ala ishpilake kusa. Agini uno. State gdawia agi kemina khasibu kaha kemi kupani development shani. Ike mini uya. Kaha kemina agemi khoshimo biwa ngatona. Ambelo kunda jeshiba ke ningi indemi kimi kini abakini me kaha kemi Naga dole kini mikton mo anche. Ike himna hilaya. Kuno kuno political party shakun commitment shipsa commercial building. Nye de commercial building building simpone. Ayega damone. Commercial building thakia nominal income tax law aya ningo thunani. Ege mo tishimo baya kini mshikemna shikibasa itnani. Umhamna kini mskhoshi bipo tishikuju kupo akana tineshani. Shima sanani. Ebo India lagi income tax ya lakh chikung na khoi ba mo keto. Hila ke ko nang kame lakh chikung shoi kung ba akana ngina ke mo. Kudo mo lakh chikung itum lagi na ni. Noksha mi sanya. Noksha kini mi kamu ma olo kum sishile ya. Shima sanani shi ke hikuma. Shilaya alona ngike pe. Ako mi kadamira sasire, zako ni ri ni tumsei vani. Naga megala akikili to kumpu kumla maye, maye shima sa epi shilala na yedi laki nung shikim tani. Ashakau shire political salala. Ni Naga political group kono lol kero. Deba no ba. Ning kuno ko India ya zaba kolono asha khulwa gela ning uya Naga political group ko ko shi ge kumai. Ebzo ne dalila otu bidi National Democratic Alliance la ning party ani NDPP ka ani ke kucheni do jene. Prime Minister, Defense Minister, Home Minister, BJP President of partner kan kola. Ne ne bi ba ki ya. Framework agreement ke kala na, ana agreed position ke kala na ke kana khata gasla. Tiba ushono Nagaland ya Asia chigit din na utikini kuto Home Minister no Prime Minister tiba memorandum subo khatale sula ba kya hono. Tiya support itlangi hono khatale sula ishi ba. Kemi ishi ni Nagam ko kuto bono hila ba kyo kdani, delila ba kyo kdani. Inda ya bolo asha khulwe bo kishibo. Solution kuwa kuwa shina binamu honorable, acceptable, inclusive shimasa. Tarak mukut sini mar shila Home Minister kushakya. No dimia concrete suggestion lakin sa. Ipu yighibuzu Nagamtso kuro khatanya. Ipu nina bi bana ba shakalaya. Any solution, it should be honorable, acceptable, and inclusive. What do you mean by inclusive? Sir, maybe all the underground groups. No. Mizoram ye tarikh shigha akha tsügho, shigha tokhu lha taje tsügho, tsügho lono pana Union Territory shikekea full-fledged shimengela Goshwal na Indolo Pator shi Sushma Swaraj akitun kimna. Ipu shikela Lagang haula ya government shinga ambe kutha kemu. Mizoram state full-fledged state ni tsirenya pai na ambe kutha khile sine shi japo. Khata bebo Zoramthanga na ambe kutha government shinga. Leader miya sacrifice sirke ba ma sake. Ipu dino true leader ke. Ikemu ningno kiptimi alojili bakike doido shi na babaya nangame alojili shi nesha. Ani bu kimi ani yema alojili u gaiwa no kimi ke doido. Ike. Government of India ye kutsum kepukela nene mtsumishai bai. Kutsum lakela ketsumla. Keshipani. Na 2020 August lo Jammu and Kashmir Reorganization Bill pass kela Home Minister na India ye aka lakilki, kebang na India la ayazaba lakilki anani, India la ya michik lakilki anani. Parliament la shipani. Jammu and Kashmir na situation na lo mo kebang no khalele bo. Central na control shi anya ya Union Territory shipani. Ike mo ite reorganization la shipa kyo no Ladakh region China kidau. There forever situation border kibna kida kle ya Union Territory shino shi. Ado abloki kiri oba mthai. Ike. Ninga mbiu shela tu mkono kubai. Singa mbiu shepani. Ike mthapo. Shipini rjo kuzunul nasa. Ibu leader lakhi ya. Hakha lakhi ama sanai. Ikemu leader lakhi na sana baya. Hakha baya thana. Ida ye shili na bileke doi. Aya ka hipa ye. Alga kaba ishme shamai. Ibu nuclear power na ishme shanya dono. Ningo kagim ningo ke Pakistan na phegela ningo chokuthine shanya. Ninguno kuli ake lakhi lakhi nungu namna ko ambe hotsi ni kungu India na kai kujo mujo sisi ko aksha ne kyo dede. Ijimni khara tsike mo deni mo shwa. India ya hi wo je kyo akos shire kungu lo India na kai kujo ambe hotsi ni kungu kyo ne sha. Ibo parliament lana aktholo no ikilne de aksha nya ka tsani. Deghono, India na bagino, kiu ithai shilke la tipesa hathaleni. Kiu, khwa kiu shimla na nge na dia, democratically ko solution. Solution shibe ke tina kagane, epi pana ya, hetsine bidi kulo ba chwe. Shimo gebu, kisa kaga kuku shibe ba ga mo tipi ya kibini kira tsine shi ba chwe. Ike kya inge mo ta niu no kulo ma ya kuno ma angka na shimla ke political situation na debate. Ibo ishi Sri Lanka ko no kusha inge la no muti le kla ne. Pisa ka ha ko 800 billion China bile na so ko ite ke hiba dollar ke 200 billion ku kem simo ba. Sri Lanka ke independent country na shi. Ita ya Afghanistan no kusha ni de. Adan ni shi twan ni shi. Akai philga nam shi ke ku kahaya. Shuke ba ke na ku bu kla ke na ku ku rei ti chenye to na. Shuke bu kahaya. Alaga kahaya ya aku rom thare chenye si ko ta na. Ku ba famno la khie ko. Ku ba ata shi ko. Ado kone bile ba kene kula do ba ke. Ina chilkyo ya. June khihi pambela census enumeration shine bende. Mkula kile shingyo za akisigamu na shimana ke. Ke pana kile ka na ngemo. Khedne kine na Shirkha census ki kikila ye, ni Zunheboto ye, lakh lakhi na hazar lot ni kali. Ni mo lakh lakhi na hazar lot nu ta cha che ke ikile bu. Moko kunu lakh lakhi na, wa lakh kini na hazar mkutsi nya che ke, 11 kikila lakh lakhi na hazar lot tu den. Wokha na lakh lakhi na hazar lot tu ne. Phek na lakh lakhi na hazar lot tu den. Eno no, ino, iko constituency pa mo ba na mo, akwa ya ne, ne nge. Ike enumeration ikele ya. Abolomi. He ni ma. Abolo tsa kutsa nge. Kohima la Dimapur la kila, kila, kemiko. Form la kya nge ko no. Form di ba lo fill up shi pe pu suo. Nokshung no tu no gam pho, ke no no ita ke. Lakhi no rom ki tebe, lakhi na atka ki tebe pu, so skala. Ipu, Zunheboto, lakh lakhi na hazar lot, mi ki shi la ya. At ksha de, na ni ke mi shi mo pe na ba ya. Kung tsu na kan ke. Shiru mo na ke. Kimepu census enumeration department tsatsu. Ni. Acha, akinu. Ni Zunheboto ran shuko. Zunheboto ake ko. Niu honorable advisor, ake ba de kumani ke pa ka ke din. No mo lo da che no ye, MLA ye, ka ka bo shu lo. Achi sha sike to isha jiniwe. Shaka to ni ngola ya ni ba kutu tsoi to ba. MLA to lo ke. E pa ye ni a ke pa ki masa. Pa ika masa ben. Ikemu, e pa na consensus ku punya lam ta ke pa lo to le. Kilakan. Mokokchung, Mokokchung town ke constituency bidi ani, Mon kini ani, Tuensang kini ani, Kohima ke bidi ani. Phek ngo ani ngini kina ka ke chula Phek population ni ko. Tuensang babu kinyani, sada one two. Range na hazar church wani 2011 kikila ya. Town no mkula kya ya. No ma timpha mo beba. Chilo, chilo ta ta, tlalo ta po. Ina chitla chimpa kaya. Amdami ati shimo. Amdami ya. Kimedi nimsha akma sa. Amdami ya. Sasi kini mshari masi. Ishibu, Zunheboto town hipau, peki tipo MLA hipau lona, kini shibu MLA kini kuaya, kutsapu nanani, kokono nanani. Ke dona, ipa po kiye po ipo. Election ni nani? Election ni nani? Agalam sa khatame mo nani? Khatamo mo nani? 25, 26 la delimitation shimani. 20 la di Assam, Arunachal, Manipur, Nagaland delimitation shimyo shi. Iga ni delimitation member shi. Agumga shi, shakai dogo delimitation member, state representative shi. Iga ni delimitation shi ngela yogo na shi sale kya ngona Arunachal. Rijiju, Chief Minister, o Assam, Manipur na hepu, ningu ya delimitation shi mo. Iga dono. Delimitation Committee athani ke Jammu and Kashmir mi khla submit shina chopana complete shina. Keningo bidila ke kungla ke la kung ke na. Ye ma khna msha ke ma lo ma ado ko khat be pa nge ko. Kimebo electoral la lo kung su shike de ke una lo census lo ma alo kung su shike. Specially na to la breke doi, dimension la ne dimension la. Hi je ho mo ko tsam la. Ike mo ni hoho no initiative lu kuzo ni ka mo ho no ma lo ka ko na sha ke shilo. Ibu ni ka mo ya. Sim no kushilo ke la ni ya kishini. Ni ya ko be sha ka ma ni public life la, e ke sha ka ma mo. Ni ke din ka se tuwa. Ike akukumsü shirlo. Ike mu sümlaya lana akumsü shike. Mla mpilna pipagre kyu. Mla le bo timpala ikipeni tona. Mla mpilna piya kashibe bo mla ne gela pilna azna tarna tare kyu. Edono isha kushirlo di. Nongu shikimta nipa shikala. Nagami, kümtsü kola süpzü nongu nepela nage MP shiwul peke. Ego no nongu shikimte, ego nipa tsapzü, pushul ke bigala shanani. Ikemu, parliament la niye menet ketil ka bensin. Kushin sikyoge, loturi shidemi. Akchine injikyoge, piperlani injikyoge. State kedame MP, shighi mukwa kemi akhoto kushin akikyo, pungu suwana sen kushin siku, balloting shikela lakine bermam lakine bermam. Kemi ni MP laka kemi ya, shikemani kutuktu kuiki baba. Akigini shikui kuiki berlo kemi lakine kuiki baba. Gehla ya, kubo, kuikela kuma kwa kashina shangemu. Hula ya, akia kanishike. Tono, new Chief Minister Rio ilegbeke, former Chief Minister, TR Zeliang ilegbeke. Kezala Naga mtsa khatala ya, Rajya Sabha ya, pana ya, abo khemke, lakinam khabelo. Igam Lok Sabha ya, kini likimuni tsibuzü, ENP re, Central Naga, Southern Naga shalon kebi, nige dishi, pulau, bisira nge ke dorna, nungre, alo kumsi shilati, asai ko bese, doktor bese, nung kumsi shikinta.